देखत हउ बहिनी, केतना कड़ा घाम होत बा। यही घामे बयारी में हमरे बूढ़ा हम्मे भेजे हइन घास छोले। सबके घर के भीतर रहब नीक लागत है, आ एक ठो हमही पागल हई, घामे बयारी आई घास छोले। का हमरे गर्मी नाहीं लगतै? हमहू के गर्मी लागत है, दिमाग खराब कइके रख दिए हैं। एक जनी हइन घर में रह के चूल्हा चौका रखिहें, आ हम हई घामे बयारी आके घास छोली। जाओ, हमहू ना घसिया छोलीब, जेकरे गरज करी वह घसिया छोली। का कुल गरजिया हमरही बा, और केहू के ना बा? गर्मिया सबके लागत है, हमरहू लागत है। परेशान हो गई एतनी गर्मी में, खचिया छोड़ के हम जात है कौनो पेड़े के नीचे छहाए। जेकरे गरज करी आके यही घमवा में घसिया छोलिहें और लइके जइहें, और अब हमरे बस के बात नाहीं बा। बताओ, गर्मी के मारे हमार पूरा देहिया चुनचुनात बा, एतना गर्मी पड़त बा, कहीं रहाइस नाय लागत बा। बहरवा तो लगते ना, घरो में नाय लागत बा। एक ठू हमार मनसेधु पागल बौरा है, वही के सबके फायदा उठावत हिन। बताओ, कुल चीजिए उठाए उठाए के दे देथिन। केतना मना करीथे, कुल चीजिए उठाए उठाए ना दिया करो। का कहते न अबहिन दे दो, पीछे मिल जाई ना। का भया, अबहिन तक मिला हम्मे? जे एक बार कौनो चीजिया पाए जाई, उ देवे के नमुआ ले जल्दी। बताओ, अपने नैहरवा से एक ठू हम कूलर पाए रहे, हमार माई बाबू हम्मे दिए रहिन है। 2 साल पहिले हमरे ननदिया के बियाह है, हमरे बूढ़ा अपने बेटवा से कह के दियाय दिन अपने बिटिया के। का कहत रहिन, पैसा कौड़ी से अबहिन हमार हाथ तंग बा, आपन कूलरवा हमरे बिटिया के दे दे, पीछे तोका नया कूलर हम लाए देब। ननदिया का हमरे बियाहवो होई गए, अउ कूलरवो लेके चली गए। देखत देखत 1 साल बीत गए, 2 साल बीत गए, अबहिन तक हमें कूलरवा मिला नाहीं। का चाय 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 लगाए बा पतोहिया? चल के तनी देखी तो काहे चाय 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 लगाए बा पतोहिया। एतनी गर्मी पड़त बा, गर्मी में रहाइस नाय लागत बा। अपने बूढ़ा से कूलर लावे के कहीथे, कहथिन आज लाए देब, बिहान लाए देब, परसों लाए देब, ऐसे ऐसे कह के टिरकावत हइन। जब गर्मिया बीत जाई, बरसतवा आ जाई, तब लइहें का? बूढ़ा से हम्मे मांगे के जरूरते न पड़ते। हमरे तो कूलर खुदे रहा, लेकिन हमार कूलरवा अपने बिटिया के बियाह में दे दिहिन। अब जब दूसर कूलर मांगत हई, तब आज बिहान, आज बिहान लगाए हैं। और जौन उनके बेटवा हइन, दहिजरू के नाती, वहू खाली अपने माइये के बतिया सुनत हिन। गर्मी के मारे मेहरारू का हालत खराब बा। मेहरारू के तनको चिंतवे ना, बहिन के चिंता लाग रही कि हमार बहिनिया जाई ससुररिया में कैसे हवा खाई। का रे पतोहिया, का तो चाय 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 कइ के कान के चइली उड़ाए है? का होइ गे तोका? काहे आपन मुँहा गोबड़ौरा के नाई बनाए है? का होइ गे, तू जनतिउ नाही? तोहार कमवा तो निकरी गए, अब तो भुलाई जइबे करबू। अरे बतिया का होइ गे? कौन कमवा निकर गए? का हम भुलाई गए? जौन हमार कुलरवा रहा, उ तो तू दियाय दिउ अपने बिटिया के बियाहे में। कहिउ दुलहिन तुहे दूसर ले देब। का भए, कुलरवा हम्मे ले दिहु? यही मारे आपन मुँहा गोबड़ौरा के नाई बनाए हउ। तबे तो सोचे काहे चाय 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 लगाए हउ। तुहसे हम का कहे रहे, दुलहिन जब हमरे पैसा के इंतजाम हो जाई, बिना कहे कुलरवा लाके तुहे दे देब। तोहरे पैसा के इंतजाम कहियो ना होई, एतना दिन से तो देखत हई। केतना दिन से तू देखत हउ? तोहरे बिटिया के बियाहे केतना दिन हो गए? देखत देखत 2 साल बीत गए, तोहर बिटिया के लड़का के माइयो हो गई। तब तो आए के हमरे लगे बहुत रोना रोवत रहिउ। दुलहिन लड़कवा वाले कूलर मांगत हैं, का करी, हमरे पैसो नाय बा। एक काम कर, आपन कूलरवा दे दो, पीछे तोहरे खातिर कूलर हम ले देब। आपन नइये कूलर उठा के तोहरे बिटिया के बियाह हम दे दिए रहे। अब आज जब गरजिया तोहार निकर गए तो भुलाई गयू। अबहिन कूलरवा लेके का करबू? गर्मी और केतना दिन बटवे की है? एकरे बाद आ जाई बरसात। बरसतवा आवे में अबहिन 2 महीना देरी बा, तब तक कैसे गर्मिया में हम पकुसीब? तू जाके हमरे लिए दूसर कूलर लेके आओ, नाही तो हम काम ओम ना करीब। अबहिनिये तुहे चाही यही तंत्र पे? कहिया से तुहसे कहत हई, कहत हउ यही तंत्र पे। तब ठीक बा, जाए के अपने बेटउआ से कह देत हई, तोरे मेहररुआ के यही तंत्र पे कूलर चाही, चाहे रिनिया कर्जा काढ़ के चाहे जैसे लाय के ओका कूलर एक ठू दे दे। वाह, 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 वाह बूढ़ा, बढ़िया चालाक निकरिउ। कूलर दियाऊ अपने बिटिया के बियाहे में और रिनिया कर्जा काढ़ के कूलर लेवे जाए तोहर बेटवा। तब चुपचाप अबहिन बैठी रहो, हमरे लगे पैसा कौड़ी ना बाय। जब कहियो पैसा कौड़ी होई तो कूलर लाय के दे देब। का हो गए रे माई, का हो गए भौजी? काहे माई से झगड़ा करत हयू? ये कूलर के लेके झगड़ा करत हइन। इनके कूलरवा जौन तोरे बहिनिया के बियाहवा में दे दिए रहे। बिटिया के बियाह रहा, सर सामान के ओतना जुगाड़ ना रहा, यही मारे इनके कूलरवा उठा के दे दिए रहे है। अब ये जान खाए हैं कि नाही, हम्मे आजे लाय के कूलरवा देव। देखो भौजी, शादी बियाह में तनी खर्चा रहत है, तनी बतिया समझा करो। तू का चला हेव हम्मे समझावे? अपना तो दूनों परानी घर में बैठ के कूलर का हवा लेत हेव। जौन गर्मी लागत है तोहरे ही लोग के तो लागत है, हम मनई थोड़ो न हई। अरे भौजी, जैसे एतना दिन रहू, एक आध महीना और ना रह सकतिउ? एक महीना के बाद तो आ जाई बरसात, तब कुलरवा रखे रखे खराब हो जाई। उहे बतिया तो हमहू एसे कहत हई। ओतना सिखावे के हम्मे रहे देव, कुल जानीथे हम। अपना दूनों परानी कूलर के ठंडी ठंडी हवा खात हेव, आ हम्मे चला हेव सिखावे। भौजी, जैसन तू सोचत है वैसन बिल्कुल ना है। कुलरवा हमरे बाय, लेकिन ओका हम चलौते नाहीं। मेहरारू हमार रतिया भर बेना डोलाए डोलाए के सोवत है। अखिया के ना आन्हरे हई, ना कनवा के बहिरे हई। रतिया के कुलरवा हरहरात है त हम सुनते नाहीं? तब एकरे माने माई रतिया के झांके आवत हिन, तब न जानत हिन कि रतिया कुलरवा हरहरात है। उ कुल आदत ना हमरे में हइये ना है कि जाके केहू कमरा में ताक झांक करी। कुलरवा तोहार मेहररुआ दिन रात चलाए रहत है, हरहरात है, हमरे कनवा तक अवजिया आवत है। आपस में लड़ाई झगड़ा ना करत जाओ, गर्मिया तो एक आध महीना और रह गए, ओकरे बाद आ जाई बरसात, और बरसात के बाद ठंडिया आ जाई तो ओहमे कुलरवा के दमवा कम हो जाई, तब चल के कुलरवा ले देब, तुहू दिन रात चला के हरहराए रहिउ। केतना बढ़िया बतिया कहू बूढ़ा, ठंडिया में तू हम्मे कूलर ले देबू, जब मनई रजाई ओढ़ के सोई तो हम कूलर चला के हरहराइब। अरे भौजी, कुलरवा चला के रजैया ओढ़ लियो, तुहू कूलर वाली हो जाइबू। का होइ गे? कौने बतिया के लेके झगड़ा होत बा? झगड़वा होत बा कूलर के लेके। एक काम करो, तू आपन कुलरवा उठा के दे दे भौजी के। काहे हम आपन कुलरवा उठा के दे देई तोहरे भौजी के? काहे कि उनके गर्मिया तनी ढेर लागत बा, यही मारे न कहत है कि आपन कुलरवा उठा के दे दे भौजी के। नाहीं, हम आपन कुलरवा तोहरे भौजी के देबे नाहीं जाइब। ले आओ, सुन लेव इनके बतिया। ए आपन कुलरवा हम्मे नाहीं देइहैं। हमार कुलरवा चाहे जे लइके चला जाए, लेकिन इनके कुलरवा केउ ना ले पावे। जब ऊ आपन कुलरवा ना देइ, तब न तुमसे कहत हई कि तनी ठंडिया आवे देउ, कुलरवा सस्ताइ जाई, वही लागे तुहें कुलरवा लइ देब। तब एक काम किहू, जब ठंडिया में हम्मे कुलरवा लइ दिहू, तब वही लागे तुहें रोटियो पानी बनाए के देब। इतनी गर्मियन तो हमसे ना होई। तुमसे ना होई, तू ना बनायू खियायू, हमार छोटकी पतोहिया बनाई खियाई। के, हम बनाइब खियाइब? सुन लिहू बूढ़ा, सुन के चौंक गईन। अब बनावे खियावे के दूर रहे, जे दिन दुपहरिया कूलर के सामने टांग पसार के सोई रहे, ऊ का तुहे बनइहे खियइहे? जब घर में आओ तबे झगड़ा लाग रहत है, एक्को घड़ी जो शांति रहत है। का होई गए अब? कौने चीज के लइके झगड़ा होत बा? कुल कमी तोहरे अंदर बा, ई कुल तोहरे ही चलते होत बा, जौने आज हम बैठ के झेलत हई। ई सबके समनवा बेइज्जती करबू का हमार? तू पहिले यहाँ से उठ के वहरियन चलो, तब जौन कहेक बा कहियो। ई का उहाँ सबके समनवा तमाशा लगाए के रखे रहू है? तू तो ढेर कहानी हमरे समनवा सुनायो ना, तोरे ही चलते कुल होते बा। अरे, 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 ई का होत बा यहाँ पर? कुछ ना होत बा माई, अपने मेहररुआ के टाइट करत रहे, जौन उहाँ तमाशा बनाए के रखे रही है। के केका केतना टाइट करत बा, ऊ तो हम अपने अँखिए से देखत हई। उहे तो हमहूँ देखत हई माई, भैया खुदे भौजी से टाइट होत हईन और कहत हईन हम भौजी के टाइट करत हई। अरे माई, कौनो कौनो अँखिया के देखी बतिया गलत होइ जात है। जैसन तैं सोचत हे वैसन बिल्कुल नाहीं है। जैसन ई उहाँ तमाशा लगाए रही है, अब्बे सबके समनवा इन्हें धोंगाड़े लागित तो का इजतिया इनके रह जाई? यही मारे खींच के यहरियन लाए के इन्हें टाइट करत रहे है। तू बीचे में ना बोला करो तो, तोरे ही चलते ई कुल होते बा। अरे, काहे झूठ मूठ के झगड़ा करत जात हो तोहरे लोग? आपन कुलरवा दय काहे ना देते भौजी के? कुल झगड़वे खतम होइ जातै। जब हम कह दिहे कि नाहीं देब तो नाहीं देब, का एक्के बतिया रटे है? अच्छा, तो ई जौन झगड़वा होत बा, कुल कुलरवा के लइके झगड़वा होत बा। अब बतिया समझ में आए हमरे। तोहरे बतिया तबो नाहीं समझ में अउतै। अरे, एक आध महीना और शांति बनाए रखतिउ, ओकरे बाद बरसात आई जाई। दुई साल से घर में हम शांति बनाए के रखे हई और अब हमसे सहन ना होई। दुई साल से केतना शांति बनाए के रखे हई, सबे केहू देखत बा। ऐसन कौनो दिन नाहीं कि जौने दिन घर में झगड़ा न होए। तू ही आपन कुलरवा ननदिया के बियाह में दइ दिए होतिउ, तब वही लागे देखते केतना शांति बनाए के रखे हऊ। अपना दिन दुपहरिया कूलर के सामने टांग पसार के सोई रहबू, आ चली हऊ बतियाए। अपने मेहरारू से कह दो, दुई महीना खातिर कुलरवा हम्मे दे दें, तनी दुई महीना हमहू हवैया खाए लेई, तब वही लागे उनके समझ में आई। भौजी, तू तो जनबे करत हऊ, हमरे मेहररुआ के तनी शरीरिया नाजुक है, कुलरवा के हवैया ना पाई तो ओकर दवाई चले लागी। इहे बतिया तो हमहूँ कहत हई, छोटकी पतोहिया के शरीरिया तनी नाजुक है, यही मारे न बिटिवा के बियाह में ओसे कुलरवा ना मांगे। और हमार बड़की पतोहिया खटे वाली है, ई घाम बयार पानी बूनी कुल सह लेत है। तू हमार चापलूसी करत हऊ का बूढ़ा? तोहार बतिया हम सब समझत हई। छोटकी चमड़िया नाजुक है, गरम लागी तो मुरझाए जइहैं। और हमार चमड़िया का गेंड़ा के है? गेंड़ा के नाहीं, भैंस के है। देखे में भैंसिया के नाई लगतो हऊ। तनी समझाए दो अपने मेहरारू के, हमरे मुँहे न लगिहें, नाहीं तो पतली चमड़ी ना मोट कई देब। कुल कमी न माई तोहरे ही अंदर बा। कौन जरूरत रहा है बहिनिया के बियाह में कूलर ऊलर दियावे के? जेतना बड़ा गोड़ रहे ओतने चादर फैलावे के चाहिए। जेतना बड़ा चादर रहे ओतने गोड़ फैलावे के चाहिए। तोहरे तो बोलहू के सहूर ना बा, यही से तो घर में कौनो इज्जतदार होइबे ना करता, सब केहू दबाए के धरे रहथिन। तू का कम दबाए के रखे हऊ हम्मे? उहै देखी देखा सब करत हइन। तोहार तो हम मेहरारू हई, हम न तुहे दबाए के रखिब तो के रखी? देख माई, तोसे हम ई कहत हई, तोहका कौन जरूरत रहा कूलर ऊलर देवे के? दमाद तो एसी मांगत रहिन है, कह सुन के कूलर पे राजी कराए है। जब घर में नई कूलर रही है तो का करे के बहिरे से खरीदे जाई? लड़कवा अगर हाथी मांगी तो का हाथी उठा के दइ देबे? बाय ना घरा में हथिनिया, अगर मांगे होतै तो एही के उठा के दइ दिहे होई। कूलर चाही इन्हें, बिना कूलर के इनके कमवे ना चली। जब कुलरवा ना आया रहा तब कैसे इनके कमवा चलत रहा है? देखत रही तोर मेहरिया? घर में बिटिया के शादी रहा, अगर ऐसे केउ कुछ मांगी तो देई नाहीं? घर के बड़ी पतोह हैं, उनहू के कुछ जिम्मेदारी बनत है कि नाहीं? जिम्मेदारी बनत है तब न कुल उठा के दइ दिहे। पाँच ठो परात दिहे, थरिया दिहे, लोटा दिहे, गिलास दिहे, कुल तो दइ दिहे, ओका तो हम नाय मांगत हई। खाली कुलरवा तुमसे काहे मांगत हई? काहे कि गर्मी के मारे हमरे रहाइस नाय लागत बा। कहे रहू दुलहिन, आपन कुलरवा दइ दो, बाद में तोहरे खातिर हम लाय देब। देखत देखत दुई साल होइ गए तोहरे बिटिवा के बियाहवा के, और एक लड़का के माइयो होइ गए, और रोज के रोज टाल मटोल किहे हऊ, आज देब बिहान देब, आज देब बिहान देब। माई रे, हम तो कहत हई ना, जब भौजी कूलर बिना नाय रह पावत हईन, तो काहे ना बियाज पे पैसा लइके एक ठे कूलर लाय देते? कूलर नाहीं, अब्बे एसी लाय देब। बियाज के पैसा तैं भरबे? का करे के बियाज के पैसा हम भरे जाइब? कूलर के हवैया खइहैं भौजी, पैसा भरिब हम? केहू के पकिटिया से पैसा कौड़ी नाय निकरी। एतने में खाली हमहीं पागल रहे हैं, आपन कुल समनवो उठा के दइ दिहे, अउ बहिरे से लइके भित्तर तक कुल कम्मो हमहीं करी, और कूलर के हवा खाए के लिए हमहीं तरसबो करी। माई, कुल झगड़वा तोरही चलते होत बा, तहीं कुछ उपाय लगाव। जब कुल झगड़वा हमरही चलते होत बा, तब ठीक है, उपायो हमहीं निकालिब। जाए के भैंसिया बेच देब, जौन पैसवा आई वही पैसवा से बड़की खातिर कूलर लइ देब। कौन भैंसिया बेचे के कहत हऊ अम्मा? अब इहे देख ले माई, तोर छोटकी पतोहिया बोले बिना रह नाय पउतै। तैं कहत हे भैंस बेचे के, आ ई कहत बा कौन भैंसिया? केका कहत बा? हमरे मेहररुए के ना कहत बा। का रे बनवरिया, तैं एकदम कम अकिले के है का? काहे तैं अपने मेहररुआ के ऊपर मार ले जात है? तोर मेहररुआ भैंस है, यही के तो सब केहू कहत जात हीन मोटकी भैंसिया। देखो, हम तुहें कुछ नाय कहत हई, हमार बेटउआ तुहें कहत बा। के का कहत बा, सबके बतिया हम समझत हई। तू चाहे भैंस बेच के कूलर लाओ, चाहे चाउर गेहूं बेच के लाओ, लेकिन लाओ। दुई साल होइ गए बस, और अब हमसे ना अगोर जाई। चाउर गेहूं बेचाई तो ओहमें से हमहू के कुछ पैसा चाही, हमहू एक ठो फ्रिज लेब। ननदिया के बियाहवा में कौनो समनवा तू दिहे रहिउ है? एक ठो चिमचवा अस तो नाहीं दिहे रहिउ है। जब ननदिया के बियाहवा में कुछ ना दिहू, कुल अकेलवे हम दिहे, तो चाउर गेहूं बेचाई, हमार कूलर तो अइबे करी, जौन पैसा बची कुल हम लइ लेब। ओहमन से चवन्नियो केहू के ना देब, एतना जान रखियो।